Beto ke na kiese, na bisimbi ya ntoto, na bisimbi ya zulu, ba me yangalala. Beto zona yandi sala kisalu. Kongo Central fweti bonga, beto lenda vwanda kaka ve que Kongo Central toujours mambu na mambu na mambu, beto zona yau ve. Yau na beto me kwiza na gouverneur. Beto ke na kumona bisalu yina ke na kusalama awa na kati ya bwala beto. Parce que kana bwala Matadi ke na kubonga, ya ke na kupesa beto kiese beto me kuvwa bwala Matadi. Yau na beto me tubila yandi, kuzimbana beto ve, continuer kuvwanda na beto, continuer kusala kisalu. Beto kwaku, beto me yukanaka kufinga bamfumu, mambu yina beto zona yau ve. Nous, nous sommes pour les autorités. L'autorité vient de Dieu. Aucun pouvoir, hein, ne vient d'ailleurs que de Dieu. Il a été choisi, c'est comme ça qu'il est là. Et nous devons être avec lui. Nous devons l'épauler afin qu'il puisse réussir sa mission.